اور اتنے خوبصورت لوگ، پاکستان سرائیکی رائٹر فورم، اللہ پاک سلامت رکھے اور بے بہا عروج عطا کرے۔ اساں اتنا سرمایہ اکٹھا کیتا ہے اور انہوں سرمائے دے اندر ایک سنگرا پنگرا، ایک بڑا وݙا ناں جیڑھا سٹیج دی زینت بݨے ٻیٹھے ہن، جناب الطاف حسین شاہ صاحب، میکوں اتھاں آ کے انہاں نال ملاقات تھئی ہے، پہلا چانس ہے، پہلی زیارت نصیب تھئی ہے انہاں دی۔ اور میکوں آندے ہوئے اس طرح انہاں ݙسیا ہے بھئی اے چھبا چوڑیاں دا انہاں لکھیا ہے۔ تاں میں اپݨے لڑکپن وچ لڳا ڳیا، جیڑھے ویلے میݙی عمر 12، 14 سال ہئی۔ تے تھوڑی توجہ چاہساں تہاݙی، میں ہک اپݨا وقت جیڑھا گزاریا، اوندے بارے انہاں دی شخصیت کوں اجاگر کریندا۔ واہ۔ ملاقات کائنی انہاں نال، لیکن منصور دی زبانی انہاں کوں چھبا چوڑیاں دا سݨیا۔ باقی انہاں دے گیت ہوسن، میکوں نہیں پتہ، جتنا میکوں کار ہوندی ہے۔ اچھا، ساݙے اتھاں ہک بزرگ ہن، ساݙے انکل فدا حسین صاحب، جئیں ویلے میݙا لڑکپن ہئی تے سوچ ذرا ٻچیں آلی ہئی تاں اوں ویلے او لاواہے ناں چھبا چوڑیاں دا تے دھاڑیں مار کے روندے ہن، زندہ نہ کھاݨا۔ اگر میں پتہ ہوندا من او رلے کیتی آواں، ول مزہ وی آوے میں چلدا۔ او اساں انہاں دے تے چھوہر چھوہر کٹھے تھی کے کھلدے ہاسے۔ بھئی اے پتہ نہیں مامے کوں کیا مرݨا ہے، بھئی اے تاں ونڳاں آلی دی ڳالھ تے روندے۔ بڑے عجیب عجیب خیال آندے ہن۔ ول جیڑھے ویلے کجھ معرفت دی گھٹی ملی تے معرفت دی اکھ کھلی، تاں ول اساں انہاں دے رلے ٻہہ کے روندے ہاسے۔ تے واہ۔ چھبا چوڑیاں دا کوئی بہت ہے۔ خوب۔ اور ہک عروج ہے معرفت دا، ہک سمجھݨ واسطے ہک اعلیٰ ذہن چاہیدا ہے۔ تاں اللہ انہاں کوں مزید زورِ قلم ݙیوے۔ پتہ نہیں میں سائیں، بسم اللہ، بسم اللہ۔ تاں تہاݙی ہک کاوش کہ انہاں کوں میں اتھاں ٻہہ کے سݨیا کہ دوبارہ سٹیج تے گھن آئے۔ میں انہاں دے کوں التماس کریساں کہ انہاں دی سرپرستی کریسو اور انہاں کوں وی مزید اوں راہ تے لیسو، جیڑھے راہ دی منزل تے تساں آپ ہی رہے۔ اللہ پاک دیر گاہ رکھے، صحت زندگی عطا فرماوے، آپ سلامت رہو۔ تمام دوست سرمایہ ہن تہاݙے، اور میں مخدوم رشید میں کہ یاد آؤں ناں، تو یار چھم کرݨ والا جیڑھا مصرع ہے ناں، او عجیب انہاں بݨت بݨت کرے تے بس پرلی سائیڈ والے او کشش نال جملہ نہیں آکھ سڳدے۔ جیویں جو تیݙی اکھ دا مقناطیس چھکیندا ہے، بھلا میں کوئی ڄاݨ کے آناں۔ اچھا، ہݨ میں اتھاں کوئی چار پنج مصرعے سݨے، تے چاول صاحب میں ساریاں دے ناں کائنا آکھ سڳدا کائنی۔ جناب ہوراں ٻیٹھن، خاص طور تے قاسم صاحب ٻیٹھن، یا او میں وی قاسم صاحب ہن، بزرگ شاعر۔ یقیناً انہاں اتنے خوبصورت جملے ٻولن، پہلے توں گھن کے آخری تک۔ او ٻیٹھن اپݨا غفور بلوچ صاحب، انہاں دا ناں پتہ نہیں، حاجات میں تاں کیتی رکھدا اتھاں ول۔ مختصر اے بھئی اے کوئی ثقافت دے کمال، میں تاں نویں نویں لفظ ملدے انہاں کولوں۔ بھئی او گادھی تے چکلا تے پتہ نہیں کیا کیا، او بھئی ارے رن نال پھرݨ نکلدی، میکوں لفظ نہیں آندے۔ کمال دے شاعر نے۔ تاں میں ٻہوں شکریہ ادا کریساں پاکستان سرائیکی رائٹر فورم دا، میکوں انہاں اعزاز بخشیا، سٹیج ݙتا، اور میں سمجھدا کہ تساں سارے میں کنوں اچھے شاعر۔ شعر توں آغاز کریساں، بابر صاحب بڑا خوبصورت کلام پڑھیا ہے۔ اچھا، میݙے بہترین دوست ہن غفور بلوچ صاحب، انہاں میں بڑی پابندی لائی ہے بھئی توں سرائیکی پڑھݨی ہے۔ میں سرائیکی ہاں، سرائیکی میݙی ٻولی ہے، لیکن میں سرائیکی بڑا گھٹ لکھدا ہاں۔ اردو وچ میݙی کتاب ہے نعتیہ مجموعہ مستنیر عالم ہوا۔ الحمدللہ، او ٻہوں شہرت تے، ٻہوں شہرت پاتی ہے، مطلب، تہاݙی دوستاں دی دعاواں نال۔ تاں سرائیکی میں گھٹ لکھدا، لیکن چلو تہاکوں کوئی سݨیساں۔ تو مجھ میں سمایا ہے میری حد نظر تک۔ حمد۔ تو مجھ میں سمایا ہے میری حد نظر تک، میں ڈھونڈتا پھرتا ہوں تیری ذات کہاں ہے۔ واہ۔ تو، واہ، مجھ میں سمایا ہے میری حد نظر تک، میں ڈھونڈتا پھرتا ہوں تیری ذات کہاں ہے۔ اور تحت الثریٰ سے عرش علا تک ثنا میں ہے، تحت الثریٰ سے عرش علا تک ثنا میں ہے، میرے نبی کا ذکر بڑے ارتقا میں ہے۔ اور جن پر پڑی یہ دھول، جن پر پڑی یہ دھول وہ چہرے نکھر گئے، سارے جہاں کا حسن تیری خاکِ پا میں ہے۔ اور محنت سے ملی ہے، نہ قرینے سے ملی ہے، محنت سے ملی ہے، نہ قرینے سے ملی ہے، سینوں کو چمک آپ کے سینے سے ملی ہے۔ ہر عہد کے بھٹکے ہوئے بے راہ بشر کو منزل تیرے اطوار پہ جینے سے ملی ہے۔ اور شعر کہ میں نے لحد میں اٹھتے کہا نعرۂ حیدری، پھر ہر طرف سے یا علی مدد کی گونج تھی۔ اور توں جیندے ڈھیر ستیندا پئیں، ڳئے حوصلے گھٹ ول باقی نہ، اݨ چاہندے بار چلیندا پئیں، سر ویساں سٹ ول باقی نہ، رسا اوپرے ساتھ نبھیندے نی، ہیں جھٹ دا جھٹ ول باقی نہ، جݙاں مونڈھے نال غضنفر دی آ چاویں کھٹ ول باقی نہ، جݙاں مونڈھے نال غضنفر دی آ چاویں کھٹ ول باقی نہ۔ اور سرائیکی غزل دے چند اشعار کہ توڑے رہ ڳئی مخالف ہوا توڑ تئیں، توڑے رہ ڳئی مخالف ہوا توڑ تئیں، آس دا ݙیوا ٻلدا ریہا توڑ تئیں، آس دا ݙیوا ٻلدا ریہا توڑ تئیں۔ اور بھل نہ سڳسیں، توڑے رہ ڳئی مخالف ہوا توڑ تئیں، آس دا ݙیوا ٻلدا ریہا توڑ تئیں۔ جیڑھا آوݨ نہ ݙیوے اندھارا ولا، جیڑھا آوݨ نہ ݙیوے اندھارا ولا، کوئی عطا تھیوے او سوجھلا توڑ تئیں۔ اور توں میݙا ہتھ چھڑا، کلھیں ٹردا تاں پئیں، توں میݙا ہتھ چھڑا، کلھیں ٹردا تاں پئیں۔ بھل نہ سڳسیں توں میݙے سبھا توڑ تئیں۔ اور تئیں غضنفر نتاب آوݨا ݙو قدم، کیویں میں کولوں رہسیں جدا توڑ تئیں۔ اور ہک تازہ غزل ہے، بس ایویں رستے اچ لکھی ہے، سفر دے دوران، کہ شاید موضوع اے چل ونڄے تاں ول چلو کوئی شے اپݨے کول ہی ہوئے۔ ہوا دے وچ نہ کھنڈاؤ انگارے، جہان سڑدا ہے۔ ہوا دے وچ نہ کھنڈاؤ انگارے، جہان سڑدا ہے۔ جہان رل تے بچاؤ، جہان سڑدا ہے۔ جہان رل تے بچاؤ، جہان رل تے بچاؤ سارے، جہان سڑدا ہے۔ ہوا دے وچ نہ کھنڈاؤ انگارے، جہان سڑدا ہے۔ جہان رل تے بچاؤ سارے، جہان سڑدا ہے۔ اے یاد رکھیں جو بھائیں دے بھانبڑ پڄال لیندن۔ اے یاد رکھیں جو بھائیں دے بھانبڑ پڄال لیندن۔ ولا نی بچدے محل منارے، جہان سڑدا ہے۔ انا دے چخے پڄلدیاں دے نی زوم ٹلدے، انا دے چخے پڄلدیاں دے نی زوم ٹلدے، جہان سارے کوں ہن تمارے، جہان سڑدا ہے۔ اور ہزار نسکاں کروڑ ویکے قہر پئے وسدن، میں ݙیہدا ٻیٹھاں ہاں ݙینہہ دے تارے، جہان سڑدا ہے۔ رحم غضنفر کی رب دا تھیوے جدال ٹلے، جوان جاناں دے ہن خسارے، جہان سڑدے۔